Rannas olemma, siitä kannamma korennos. Siitä niin kuin vanha aika, kun vanha aika oli ennen sotua. No, vettä. A mamma sielä jo radilla. A myö katsomma, kun se tulou, kun ualto tulou, a ei ole venehtä. Niin se uiti. Se meilä oli interesno. No, emmä lähe. Seisomma, vettä panima sen korvon täyven, kanjeikat, emmä lähe. Vain kun tuli rantah, se ualto mäni aivan 2 metriä siitä rannasta. Niin kauhie oli siitä souvan hänellä. No, davai myö vahtie. Hän nousi vejestä, kun hän mänöy, myö jo mammallah karjuma, jotta mato on. Не то что mato, aivan змея настоящая. No, elkyä tallakkua paljahin jaloin, olemma hänen jälellä. Loitompana, tulkua pois. Emmä tule, myö katsomma, kun hän mänöy. Hän mäni navettah, lehmän navettah. I siihi kuralotokkah ja siämeh. Seisomma, jotta tulouko hän jälelläh siih navetan pihalla. Ei tullun. Mänimä, kävimä sen korvon, veimä mammalla vejen. Sanoma hänellä sen tarinan kaiken. Sano: mänkyä nyt käykyä duorita illu. Se oli savetus, se oli, jotta tietäy, mitä ruatua. Mänimä sinne, sanoma hänellä, jotta niin tai niin. Hän sanou: ka kuinpa mie nyt, mitäpä mie nyt ruan? Meilä sanou. Ka mie sanon: myö emmä tiijä, mitä sie ruat. A vahata sitä pitäy. No. Lehmät pitäy illalla priimie liävästä, metsästä kun tullah. No. Neljä musikkua pantih siitä yöksi vahtih. Navettua se. Navettua. Ei vuidin. Ei. Huomeneksella tuas karja se piässetäh. Tai miän yksityisien piti kaikki viijä siih yhteh karjah. Mie mänen niise lehmyä viemäh sen. A paimen tulou jo heposen kera. Lehmät kun navetasta lähettih, hän vuidi lehmillä jälkeh. Paimen istuutu jo heposella selkäh, sen kun dogadima, jotta se mato vuidi sieltä siämestä. Myö kun karjautuma, niin se kuulu наверно Puanajärveh suate. A kuin hän oli suuri se mato? Sekö? Se oli metriä 2, kun ei enempyä. A levie. Oi. Niin kuin lauta. Ta mussat suuret pluatit siitä kirjua nahkassa siinä. Ui, millin. Niin siitä myö sen paimenen saima jälelläh, karjuma sikäli, jotta hän myösty. Siitä tuli, ta millä aikua hän sen kerkii luatie pihet puusta, halosta. Ja siitä sen pihteh sai, sen mavon. Ja siitä kun nosti tuoh kamoa skladan pihalla. Ja se kun päivä siitä paisto, mutta mitä se äpärehillä jäi se siitä seinäh. Ne kun siitä räikytettih päivä siitä pieksyä. Se oli niin kuin krassittu se seinä. No siitä se jo, kun mätäni kaikki, niin siitä se nahka kerättih ja poltettih. Karassinalla vielä valettih ja poltettih. Se ka oli kauhie elukka. Ja kun oli piä suuri, levie. Kun siitä se sumotoha kylässä tuli: ei hyvän iellä, ei hyvän iellä, ei hyvän iellä. No ei siinä monta päivyä ei ollun, kun siitä se sota pojaviutu. No tässä ei kostitsa. Jotta se oli jovessa se mato? Se, mistä se ui? Se tuli järvie myöten. Mistä se ui semmoni suuri? No. Kauhie. Da.